20 адам зыйылгъан болур элле. Ол зыйылгъанла мындан окъла атыла. Былайда хуна, бу хунаны тюбюнде биз ууакълайыкъ. Уллула энше туруп, энше туруп, былай ары къацханыбызны билеме. Кёчгенибизни да билеме. Солдатла келип, атабыз, анабыз тифден ауруп эди да. Биз ууакълайыкъ, солдатла бизге болушуп, атабызны, анабызны къарыусузлугъун да кёрюп, солдатла бизге бек болушхан элле. Муну этип айланнган зашла да насыплы болсунла, намыслы болсунла. Ма бу тауларыбызны беклигича, къаяларыбызны бийиклигича намыслары, насыплары зюрюсюн. Бизни миллетибиз кёп зунцугъан халкъдыла да, энди зунцумай алгъа барырца Аллах этсин. Биз тауладан бери артха къайтхан заманда, анда бизни юйюбюз кюйюп, уллула ийнегибизни кюйгенин немени тюбюнден чыгъаргъан заманда, мен а кроватчыгъым деп зылагъаным бюгюн да эсимде турады. Мен ол заманда 6 зыллыкъ къызма. Бир зыйрыгъым бар эди да, ол зыйрыгъым, ол кроватым деп анга зылыйма. Былайда къуллукъ этип тургъандыла, бери зюрюгендиле, ма беш-алты эл. Жума кюню Тёбен Малкъардан да, даже Холам-Бызынгыдан да аууп болгъандыла, къолайлары барла келип тургъандыла. Бери зюрюгендиле. А центра былай болгъан вообще. Зылда да зыйылыу да былайда, ма межитни аллында болгъанды. Адетлени юсюнден, тёрелени юсюнден, жашауну къалай элтейик, къалай болайыкъ деп, зыйылыу да былайда болгъанды. В общем, ма бу межитни аллында правление тюз былайчыкъда эди. Общий правление. Даже бир байны немеси, залцысы болгъанды да, не билейим, не хата этген болур ол заманда. Ол залцылыкъда тургъан заманда ол бай ёлтюргенди муну. Артда ма Маккагъа, Мадинагъа зияратха зюрюгенликни айтып, анда айтыла эди дейди. Анда быллай адам, быллай адам къабыры барды. Зияратха бери иш да зюрюмегенлей, анга зюрюсе эди деп, ма мынга аллай бир немеси болгъанды дейди. Сыйы. Сыйы. Ашамыш обамыды ол? Хо, Ашамыш оба. Энди андан башхасын мен да билмейме. Башхалары да андан теренге кёбю да айталлыкъ тюйюлдю андан артыгъы. Ол, айтама да, ма къабыры, ма былайда белгилиди. Ма сын ташы кёрюнюп тура, ма былайда. Ма сын ташы. Агъацы болмаз эди ол заманда былайда. Ой, ой, бу цырпыла шёндю артдан чыкъгъан, ансы бир ёрге чыкъгъан цыбыкъ зокъ эди ахырда былайда. Ма была шёндю артдан чыгъа тургъанла, ма была бир да къалмай. Ансы биз къайтып келгенли бютюн да кёп болгъанды. Къайтып келгенли, ол биз да къайтханда бир кесек ёсген эди. Энди биз къайтханлы бери киши хазна тиймегенлей, бютюн да ол болгъан цырпы. Ансы ол заманда быллай бир цырпымы бар. Зифге къысылмай деп, ма бек болса, ма быллай бир тенгли болур эди. Ишкору, ма былайда. Бек уллу болса, тамыры бла цыгъарып, алай къысыйынг, ансы зифге къысылмайды. Аллай заманны мен билеме. Айтама да, улакъла, биз экисине кютюучю эдик да, улакъланы ма былайда сакълап туруучу эдик ингирге. Былайда улакъланы къайда айланнганы, къалайда улакъла айланнганы кёрюнюп туруучу эди. Энди шёндю къайда кёрюрсе? Эллени, бу огъары жанны эллерин. Ха, энди эллени, энди кирген, элге кирип сёз ючюн. Кёп адам элни, Фардык деген элни, андан башласакъ, ол Фардык эл къалайда болур деп да биле болмазла былай. Ол эски колхоз заманында ол бери немеледен, эшик къабакъладан кирген замандан Фардык эл алайданмы башланады? Я, Фардык элден башлайыкъ да, ма алайда кире келгенибизде биринчи шёндю Узан элден ол Фардыкга саналады. Алайда бир юй жокъму, Узанны юйю, ол Егилени юйю. Ха, ха. Ол границасы Чегет элге, алайдан арысы Фардык. Андан кёпюрге дери бери Чегет эл. Сора кёпюрден ётгенден сора, ма былай бери алайда ол Амырханланы эсе да, Кючюкланы къаласы болуучу эди. Ма бу этеги бла, бу гуппурну этеги бла, бу ёзени Тура Хабла. Башыбыз Ишканты. Андан Амырханладан тутуп, былайгъа келгинчи. Сора ол бу Тура Хабла, бу Ишканты. Фардыкны чегети ол. Эки Кюннюм а белгили ол заманда. Сауту кеси отдельно ары башында белгилиди ол. Хо. Хо. Курноят дегенибиз алгъын бизге тие эди, Малкъаргъа. Курноятны да къошсакъ. Ол Тёбен Малкъар, Огъары Малкъар деп болгъанла. Тёбен Малкъар, Огъары Малкъар деп айыра эдик. Энди анда да Мухолгъа Тёбен Малкъар дейик биз. Тёбен Малкъар деп Мухолдан энишге жаны немеге айтыучу эдик. Ол да экиге юлешине эди ол заманда. Тёбен Малкъар, Огъары Малкъар дегенча, бары да айтмайды, ала да экиге юлешине эди. Бизники бла ючге бёлюне эди. Верхний Балкария, Средний Балкария, Нижний Балкария, ючге. Ол артдан къуралгъан болур эди. Чегет да экиге санала эди. Чегет да экиге санала эди. Огъары Чегет, Тёбен Чегет дей эди. Темуккулары, Зылгы, Коспарты, бери жаны Мукуш, сора Зара Шыгъыр ёрге кете эди башылагъа. Шаурдат да бизге санала эди алгъын. Сельсоветлери да бизни бла бирге, элге да, элни кёрюу бла бизни бла бирге, жерлери да бизни бла бирге, тау артына аусакъ да, Чеченнге барсакъ да, мал жюрютген адамла. Бирге эдик Шаурдат бла бар. Энди ол заманда, энди шёндю заманны къоюп, ол урушха дери заманны алгъан заманда, межгитле, школла, тирменле, ол заманда къалай эди бизни бу огъары, бу Малкъар, Уллу Малкъарны зери дейик. Уллу Малкъарда кючлюрек эди ала бары да. Школ да, правлен да, хар закон да былайгъа зыйыша эди. Ма тюз да кёпюрню къулагъы, ма биз айтхан жерге, ол сын таш деп къоюучу эдиле, бизникиле налат таш деучю эдиле, алайда эди хар зат. Сюд да алайда этиле эди, хар зат алайда бише эди. Правлен да алайда эди. Патчахны заманындан салыннган тутмакъ юй да алайда эди. Бар эди, тутмакъ юй да бар эди. Сауутлары да бар эди, сакълагъан адамлары да бар эди. А тирменлени айтсагъыз, тирменлени, бу эллени залларында тирменле къайда болгъанла? Ма бизни Ишкантыны аллындан, Жумакъуланы аллында эки тирмен, къачмай, эки тирмен. Да Кыртайланы аллындагъы, Газаланы аллындагъы юч тирмен. Кыртайланыкъы тёрт. Бу Этчеланыкъымы эди, кимники эди? Алайда эки бар эди да. Тюз жолну юсюнде. Бизники эди бири. Сизникими эди ол? Мамайланыкъы. Мамайланыкъы болсун. Сора андан Экчеланыкъы. Андан Битууланыкъы. Мандайныкъы. Энди бирин къалай къоюп кетеме, мен аланы мен сегиз санаучу эдим. Ма бу тюз Ишкиртеден бурулгъан жерде, сизни элден, Ишкантыдан ётгюнчю, сегиз тирмен бар эди. Ха, бу Чегет элни уа бармы тирмени? Чегет элними? Ха, ол Чегетники да алайда эди. Бу не, Чегет элники алайда, алайда бары да къолундан келген. Битууланыкъы да, Къазакъланыкъы да алай дейсе, ха? Ала Чегет элни. Герой къаланы барды, Чегет. Алайда Чегет элден, Мандайны тирмени Чегет элден, Экчеланыкъы Чегет элден, Битууланыкъы Чегет элден, алайда да. Ол ара. Гажайланыкъы деп, Герой къаланыкъы. Сора Фардык бла Чегет элни ортасы бла ёрге да суу келе, шёндю Суфьянланы юйю бла, границада. Алайда биринчи Гажайланы тирмени, экинчи Зангырозланыкъы, дагъыда Зангырозланыкъы, дагъыда Чаколаны тирмени, дагъыда Битууланы тирмени, алайда беш. Ол шёндю мени участкама баргъынчы. Андан ары дагъыда алты тирмен барды, аланы мен, алай айтайым, атларын билалмайма. Саутуну тирменлери элле ала. Таттууну тирмени. Къолундан келген, в общем, къайда да зашаргъа кюреше эди. Сора шёндюча былай тартылып тюкенлеге, былай ёзю салынып, хар ким былай сюйгенича сюйгенин ашап, зашау жокъ эди. Кесибиз къарыуубузгъа кёре тирмеллени да къолдан къурап, ашлыгъыларыбыз бизники элле. Бир зары да чыкъмай, мында кечинип тургъанбыз биз, аш бла, суу бла. Бир къапчыкъ бла, бир фытна неме этсе, къатынла кеслери аркъаларына кётюрюп, тирмен тартып келейим дер эсе. Мухаммед да къошчу эди тирмеллени Кюннюм занында. Мухаммед! Мухаммед, тирмеллени Кюннюм занында, тирмеллени къошчу эди. Аланы себеплерин сен айтырыкъса. Школланы да, тирмеллени да. Былайда Бишкентде эски школ бар эди. Ол бу школ да ишленнгинчи, зат да ишленнгинчи, патчахны заманындан школ бар эди, топуракъ баш. Ол Кючюклени юйлери элле. Энди ол заманда Кючюклени юйлери элле, ол ала бары да Кючюклени ол сабанла. Ол юй да алай болгъан. Алайда къалалары да бар эди быланы. Тюз алларында ол къаячыкъ юсюнде. Ол Кючюклени юйлери. Анда окъугъанма мен биринчи классында, орус школда, бу школ битгинчи. Бар эди. Школну кетишден этмагъа, аланы ол ишлеучю оруслула ишлеймеми элле. Аланы сютню, ма, юч ийнекни мен кютюп тургъанма, ма былайда кютюп, сютюн биз берип тургъанбыз алагъа. Ол школну ишлеймеми элле. Бар эди, школ да бар эди былайда, школ. Энди Мухаммедге, Мухаммед. Ха, Кюннюмде. Кюннюмде айтса. Тёрт, юч бригада болуучу эди. Хар бригаданы юч жыйырма, 18 ёгюз болуучу эди. Чанала бла, не билейим, арба бла бичен ташып, отун ташып, юйлеге юлешип. Тирмелле тюбюнде Зангишланы Исмаилни, аны башында Чорайны. Чорайны тюзетген, тамам. Исмаилми эди муну тюзетген, къала? Исмаилми эди муну тюзетген? Аны мен да бир эсиме келтиралмайма. Чорай да тюзетген. Чорай деп къоюп эди. Сора Тутхур тюбюнде Такъаланы тирмени болуучу эди. Дагъыда бир Шешейники бек. Шешейни тирмени, Ачыкъалланы тирмени. Ачыкъалланы тирмени бла Такъаланы. Тёрт тирмен болгъанды алайда. Тутхурну тюбюнде. Бу Тутхурну тюбюнде тёрт тирмен болгъанды. Энди бу зер бла байламлыкъ къалай болгъанды, сёз ючюн, бизни сабий заманыбызда былай ташланы артхан аллай тёре болгъанды. Энди ол эртде заман тюйюл, бир 20, бир 10 жыл мындан алгъа. Ол заманда зерлеге къалай эди къарау? Сиз айтханнга кёре, Ичкирти да былай бир ызда баргъанды, зайылып келмегенди деп алай айтасыз. Ма бу жауун жауарыкъны немени прогноз жасап барып тура элле, кюллени, айланы санап, къарап ол къартла. Хаппа-хазыр эшип туруучу элле, къолдан чыбыкъдан, ол заманда бу сеткала къайда. Ма былай эшилгели, тажгили былай салынып туруучу элле, 10 метр, 20 метр узунлукъгъа. Суу былайгъа айланыр деген жерге былай тизип, битеу Малкъар басынып, ичин къурудан толтуруп, сууну бери шаг атлатмай элле. Не ары, не бери, бир ызда бир зат да элтдирмей элле. Сора уллуракъ таш келип, аллын тыйып къоюп, жайылып тебиредими, любой цена аны аллын бошламай амал жокъ эди. Алдырмай элле. Суу, зауун тохташып, суу чёкгенлей а, ариу адамланы жыйып элни. Иги кишиле, иги жашла сизнича. Хунагъа зарарча ариу ишлеп, ташланы штабель этип, кимде юй жокъ эсе да, кимни юйю бузулгъан эсе да, ангар помощь, таш ташыргъа ёгюзю бар болуша эди, сууаплыкъгъа деп, арбасы бар болуша эди. Къолдан келген хунасына да къалай эди. Ол заманда къарагъан бек эте элле зарлыгъа. Уважение бек уллу эди. Бек уллу. Былай ачлыкъ болгъанмыды элде? Ачлыкъ болгъанмыды? Болмады. Ачлыкъмы? Хау. Бери ёмюрде ач кирмеген. Ач кирмеген. Россия бери ачдан сабийле, азашып келген сабийле мында ёсюп, эрге барып къалгъанлары бар эди. Ата-анасын да билмей, ачдан тентирей келип. Къыбийланы кюню къатыны. Артда Къуранны окъуп, эфендини да хорлар эди былай. Ма мында юйюрю, семьясы бар бюгюн да Жемталада. Ма былайда сизни элде. Сора артдан а кетген эди. Дагъыда бири гитчечик, ол а деучек. Ол да Къазакъланы Хажи-Мурат деп бир адам къойгъан эди аны. Бу къатын ол орус тюл эди, немисми? Орус эди. Орус эди? Орус эди. Уаллахи. Энди, жатдай, былайда бу Малкъарда белгили зерле барла. Бусагъатда бир белгили зерине биз, Ашамиш обаны ары ёрге чыгъып келгенбиз да Хашмайыл бла. Ашамиш обаны юсюнден энци айтсанг. Ашамиш оба башындан жюрюйдю ол, сыйлы къабыр деп. Келиучю элле, зауун заумай, засуха болуп тебиреп, бир тюрлю бир неме болса, келип, ма былайда къурманлыкъ этип, артындан тилек тилеп, даже ашларын ашаялмай къачханлары болгъан, зауун келип, тилеклери къабыл болуп. Муну жюрютюйле. Бюгюн да жюрюте элле муну. Ну, къалай болгъанды, Ашамиш ким болгъанды, аны айталлыкъмысыз? Аны айталлыкъ тюйюлме мен. Бу, не эсе да, мында зарлыракъ адам болгъанды болгъан башында. Кеси окъугъан адам болгъанды. Ну, иш бла кюрешмеген адам болгъанды. Эшитгеним былай аз-маз. Муну ёлгенден сора былай бир занда салайыкъ деп, эл кеси решать этип. Ажымлы ёлген болур. Ажымлы ёлген болур. Не эсе да, алай бир затла бла ёлгенди ёлген, ажымлы ёлгенди. Къалай эсе бир адам ёлтюреди муну. Бу шыйых къабырды, биз мынгар жюрюй турурбуз, муну былай асырайбыз деп, сора асырагъан алай этгенди. Ажымлы ёлгенди ёлген а. Аны айталлыкъ тюйюлме ансы. Унутханбыз аз. Къабыры энци турады, къабыры энци турады. Энцилиги болур, аны бир магъанасы. Болмай а, болмай а. Ма биягъында былагъа айтхан эдим мен, Азиягъа бир уста келди, къыргъызлы. Мен анга бардым тюберге, ма бу Цоцайланы Мустафаны юйюне. Элигизге къайтырыкъсыз, сиз мында постоянно къаллыкъ тюйюлсюз, деди ол манга. Къайтсагъыз, сизни элигизде, ма бу тупикде, къаяны тюбюнде быллай къабыр барды, ангар золугъа туругъуз, деп ол къыргъызлы. Мында Азияда. Ма Мустафа, женнетли болсун, муну атасыны, анасыны къарындашы. Аланы юйюнде олтуруп тургъанлай. Мында да кёп зат шашханма, ма Мустафа, буланы. Ол къыргъызлы къалай къыргъыз эди. Къураннга къарап, бу заманда бир затха сёлешип, айтып бара эди ансы, ары-бери немеси зокъ эди. Бакъгъан зат этмей, айтып бара эди. Къайтхан да этериксиз Кавказыгъызгъа. Барсагъыз, анда быллай къабыр да барды деп ол манга. Сора былайда, андан сора да Тейри, Тёре тёбе деп зер бармы былайда, бу Тёре тёбе деген? Тейри тёбе, ма, Тейри тёбе былайда. Аны магъанасы уа неди? Энди Тейри деп, биз Тейри Аллахха айтабыз биз аны. Бизнича айтханда. Алайды, тюз айтаса. Тейри жаратханды бизни, бизни дуниягъа ол келтиргенди, ол элтирикди. Тейри тюбю деп былайгъа сыйлы этип жюрюучю элле. Тейри тюбю деп былайда тилегибизни алай этейик, оноуубузну да алайда этейик деп, ма ол аланы заманында да жюрюп тургъанды былайгъа, Тейри тюбю. Сашмаил, санга да бир сорлукъ. Энди ма былайда бизни аллыбызда сен юч къала болгъан дейсе, биз мындан кёчгюнчюлюкге кетгинци ары юч къала болгъанны хапарын айтаса. Ол къалаланы юсюнден хапарынгы айтсанг. Да къалаланы юсюнден мен айтырыкъма, биз ойнап айланнган заманда ичинде кёгюрчюнле тутар эдиле аланы. Биз аланы... Уллу къалала элле, неме, бек... Башы деп не, ёрге ёрге къар, ичине суу бармагъан, тюз ма былай юзюксюз болуп башлары да. Юзюксюз эди. Бу бир къала кетип бузулгъан эди, совсем былай кешенеча ишленип, бек уллу къала эди. Ол бери ма былайда бу сабанны къыйырында да, сен айтхан, зарты эди ол. Ол уголда. Ол уголда. Ол зарты эди, экиси саппа-саулу эди. Аланы ма ол ГЭС-ни ишлеген заманда ол ташларын бузуп, ары элтгенле, бири къалмайды. Ол заманда. Сюйбаш кешене болмаса. Эки да, юч да бар эди алайда. Бири зарты эди, экиси сау эди. Бузула кетди. ГЭС ишлейбиз дегенде, не болду? Ма ол районда, Курнаятда бизни къала, ол кешене. Сабийле барып, аны тюртюп, аны ойдурмаса да болмаймы? Ненча къала бар эди ол къаяны башында, почти тюплери къалгъанлай бузгъанды. Бизни халкъыбызгъа берин, сакълаялгъан халкъ тюйюлбюз. Айтама да, ёгюзле бла ташый элле ташларын, ма алайдан ёгюзле бла элтип ташыгъанда, ары ГЭС ишлейбиз ол заманда. Битген, почти ГЭС да битген эди. Энди ишлерик дегенде уруш башланды да. Ол уруш, неме этир, къайгъы болгъан заманда сора къоюп къойдула, артда хамам этелле аны. Хамамгъа ма былайда барыбыз да жюрюп тургъанбыз артда жууунургъа. Былайда электростанцияны каналы битген эди, сразу салына эди. Уруш башланмаса, ол электростанция да салына эди. Аны ары тюбюнде загъада тюрмен да болмаучуму эди? Хау. Суу тюрмени да бар эди, къолдан ишленнген. Кимники болгъанын билмейме да.